Güei tos vamos a decir o nuestro top 10 de cancions punk en aragonés. Iste ye o nuestro. Vusatros en tendrez atro, supongo. Venga. Top 10, Embolicau en flamas, de Visitantes. Top 9, Ni un focín mas, d'Ascoputo. Para salvar la patria, pero tan engañao como a la resta de ratas. Top 8, Mentiras olimpicas, de Belchite. Top 7, Alienta, de Confusas. Top 6, Pareixe mentira, de Sutre. Top 5, Canción d'amor pa un nazi, de Brutus M3. Top 4, no podeba estar otro que Manolo Kabezabolo con Tuna Punk. Dentramos ya en o top 3 con Los Bengala, Mundo real. Y en o top 2 no podeban estar otros que Guiñote de Contacto, con a suya canción Au d'astí. Y en o top 1 no pueden estar otros que Au d'Astí con Prou. Iste ye o nuestro top 10. Deixa as tuyas cancions favoritas de punk en aragonés en os comentarios. caigo aire neu, aún